Yo guys, बहुत दिन का बाद में आज फिर शिखर का vlogging। का पेट्रोल का पावर। अभिजीत नायडिंग रोज comment करते, पेट्रोल का vlog बनाओ, पेट्रोल का vlog बनाओ। So आज finally होने वाला है पेट्रोल का vlog। So सबसे पहले हम लोग यहाँ में आग जलेगा। So guys, जैसे कि मैंने सुबह में बोला था, यहाँ में देख सकते हो मेरा हाथ में पेट्रोल का पेट्रोल है। माजी बायरिंग? हाँ, माजी बायरिंग का। Yes। Pure माजी बायरिंग का पेट्रोल। खाना। इसका अंदर में हम entry करेगा। ये भी नहीं खाए हैं हम दोनों अभी। पेट्रोल। पेट्रोल vlog। नाल दे हुआ। आज तो ये दारू बॉय है भाई, जयराज सर। अनुष्पा हम लोग के लिए मांसू लेके आ रहा है। हाँ। सही है ना? Jika jaman ni jantra sikula ani di jengku ani grama mijing widao ningke dedao jadao. ये है मेरा बेबी। Hello बेबी। I love you. सच में ये मेरा बेबी है। Kereta हम लोग driver ने। अच्छा पेट्रोल, सुबह को bara, beri phai makho. पेट्रोल सुबह को। बराबर। Tasty, tasty। So guys, अभी यहाँ में देखने को मिल रहा है, इसको कहते हैं हम लोग मसरंग गांठा। और सच बोलो तो मोर गांठा। नहीं, नहीं, मसरंग गांठा। मसरंग। मिलो, मेरा बच्चा, मिलो। So guys, अभी हम लोग यहाँ में बनाएंगे RCC बिल्डिंग, वो भी रिसेप्शन में। RCC बिल्डिंग इसीलिए मैं कहता हूँ क्योंकि सारा तरफ से हवा आने को मिलेगा। सकती हो, यहाँ में थोड़ा गैप रखा है हवा आने के लिए। So लोग यहाँ में बैठेगा और जो अभी डेकोरेशन कर रहा है उसका नाम पे लेना चाहूँगा मिस्टर सुमित हपीला। ये आप लोग डेकोरेशन करना है तो उसको बुला सकती हो, वो फ्री में कर देगा आप लोग के लिए। नहीं। चम्मा चम्मा बेबी। Me hai Dimasa log, un log Nayapur se. Lambra do sisi phaiba dong na giri kho? Ha, phaiba giri kho. Re dua nubai dare brija jaoka Lambra ke. Dong dao siklai na. Daman ni naji galaiba? Maoni bisik na. Daman banda hote siyaba? Daman, daman bosi jada kho. Hamsi naikhuya bansi nu haya baskabo. Nana, ni bumu naji? Iba hari ni? Nina. मेरा बेबी का मफलर लेके आ गया और यहाँ में बहुत सारा लड़की लोग है, पर नहीं मिल रहा है, तो टेंशन का बात है। आज का कोयना जिक, ये अभी दामन को वेट कर रहा है, दामन आने वाले थोड़ी देर का बाद में इस साइड से। और यहाँ पे हाफलोंग का beautiful girls, oh my God, हाफलोंग का beautiful girls, oh my God। थोड़ा नर्वस हो रहा है। और ये है कोयना जी का बहन। ओ, आज तो इतना सुंदर हो गया ना, बढ़िया है। खुश हुआ है क्या आज? So, अभी यहाँ में दामन आ गया है कोयना का घर में। Dongba dongya bring bala, bring thaoya seba singla mala nangdu. So, यहाँ में ज़्यादा देखने के लिए कुछ नहीं, सिर्फ यहाँ में आज मला राव सार्जन है। यहाँ पे दारू का स्टोर और थाना लाम्ब्रा का हेंगाजी राव उन लोग को देख रहा है, पर उन लोग के लिए हेंगा राव नहीं आया है अभी। टेंशन का बात है ना, हेंगा राव नहीं है ना उन लोग का। यहाँ में पेट्रोल का स्टोर, वो छाई, मतलब पेट्रोल मालिक नहीं है ना? आप लोग पेट्रोल मालिक है ना? So यहाँ में बहुत सारा पेट्रोल है। So मैं थोड़ा देख सकती हूँ ना? हाँ, देख सकते हैं। हाँ। तो ये जुडीमा माजी बायरिंग का है क्या? माजी बायरिंग का है। Oh my God। Oh my, ये भी जुडीमा, ये क्या जुआरो? ये तो जुआरो, थोड़ा कम। जुडीमा प्योर वाला है। ये प्योर। ये जुडीमा का मग है ना? हाँ। Oh my God, जुडीमा बहुत टेस्ट है हम लोग का। Oh, ये हो गया लोकल, लोकल मतलब दिमासा लोग का असली पेट्रोल। जुआरो। हाँ, ये सबको पिलाएगा, नयापुर का लोग और यहाँ का लोग जितना भी, उन लोग के लिए पिलाएगा। और वो वहाँ में क्या है? जुगाब। जुगाब है। ये भी जुडी? इधर में भी जुगाब। Oh, ये तो जुगाब है ना? यहाँ में जुडी भी है ना थोड़ा? जुडी भी है। जुडी भी है थोड़ा, हाँ। So, और ये भी है। यहाँ में भी है? हाँ। और इधर देखो। Oh my God. हाँ। फुल है जुडीमा यहाँ में। यहाँ में फुल है ना? हाँ। कितना बाल्टी? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ये प्योर नहीं है ना, jamiya ba? Jugab. जुगाब, ओ, इसको पानी मिक्स करके जुगाब बनाए हैं और जुगाब गाँव में बनाए हैं यहाँ में। इसको बोलता है हम लोग छानी। यहाँ में रखेगा जुगाब, उसके बाद में इसको ऐसे से हिलेगा, उसके बाद में यहाँ में निकलेगा, उसके बाद में यहाँ में फिल्टर होगा और उसके बाद में यहाँ में गिरेगा। Ha, sahi bola maine. To ye mela, nalai ibo nising ju nai bana? Jing ni lei laba ringya, ha. Ring khabo. Nya ring mansi nai phuba da? Lei bo khinma nangdu na nangya, jade mel. Nangya. Nangya na? Available, available thigri phudu na. Bos nang bana mela de. So bange ban jala, bange ban jala buma, jala dula. Jabo nisi mel masi ni pura nalai yabo nisi gaja aji yaoi ba nuba ne, singba dao. Belai bin siji naiba. Ale hamjina hamjal da ang saimi bari hadu bani. Ha, dore lingya, dana lingnang, saria. Da. Thank you dao, kro. Ane nomor smai rasa. Ha, henga janu mala bisa mani. So, अभी कोयना यहाँ से निकल के आएगा और ये रूम पे जाने वाला है। Jam sana, aduh, orang banyak hasil, kau dia mana? Orang bukan sih, orang bukan sih. Hai. Hai, mamai. Hoi kamang bani sikini kai lama ni. Na. Mana asli beleka. Beleka gotang kena jujang mereka. Mala rikha. Sindur rikha. Sindur rikha. Mala kairikha. Mukhu nulaikha. Hadu kairikha. Ode jang tuha. Jangan kena juruma. Jadu, jadu. Ode, jini dara dong mane, jima sana dara. Ube jing yoi ba. Ira hapina jing ro mala bodu. Ko duha jing hanya ro mala le man sala jing duha mala le pru. Singri pru. Singri pru na. Jadu, jadu. De, de, de. Hoya de, hoya. So, de khamba. अरे, सब कुछ प्रोसेस डन हो गया है अभी। सो अभी क्या करना है, ये दोनों यहाँ में बैठेगा और कोयना जी का दोस्त यहाँ पे, खाऊया जी, और दामन का दोस्त हो गया, खाऊया। वाह। हाँ। पूरा, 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 पूरा। Wow. Kamu suri le jadi. Wow, nisini ai no jawa kha bian, sini. Chicken dong. Chicken dong, chicken. Khaoya. So guys, आज सेकंड डे है। आज ट्रेडिशनल ड्रेस लगाने से पहले सुसु करना पड़ता है, इसलिए मैं अभी सुसु कर रहा हूँ गोइफांग से। So ये है मेरा गाइंठाओ और ये अभी लगेगा नालो भाई। Dada baoji khlim jaba ai beri het hau dona jida. Duha khlimma boda jang baoji. Damini dau. Wai yau kama. Buni yona. Hamlai ju dai. और यहाँ पे hamlai ju and laothai ju. Ibu hamlai ju. Ibu hamlai ju. Ibu laothai ju. Ikat. चलो। So अभी निकल के आ रहा है कोयना जी। Run, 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 run. Antira nai honi kai. Lawan skam, hai ma. Bye, bye. Hey, hey. Dok, dok, dok. Jingwa habri bari malao lai dus kabo gja char kibir mai jai gothai khle gili sembudu tanuri. Kamang gana kamang ni daolau. Ye mala rok beli dongba yao hemsek griba mailama jabkha. Yao ke sing, yao ke sing gidingma maiba kim. So guys, सच में आज हम लोग नोयापुर में गया है? बिल्कुल नहीं। Aje jing ma ago, haan. Noyapur thangkha. Noyapur thangkha. Phai phin laibukha. Duha jingla, jini jaga jingla thangphinma nangdu. Na? Dara dangmani jingla, dara danglai ladu. Dara danglai laba. Dara siap khela jing bo. Hagar hading ya. Maha. Jini hading ma, ma sokhala, dara khini dang base. Dara khe dangya, khe sodang. Jingla dangma nangdu. Dangma nangdu. Dara hagarba jaya. Hagarba jaya. Jingla tham dara. Odebani bokhe jing danglai phab de, duha sus khe phaidu, duha bo dang base, duha jing Noyapur hong, duha jing thai phinkha, bo duha masa jing noha sukhu nuphi, thana mar sukhu nuphikha. Thana sukhu nuphi. So, thikhala, dara phara laili, khere khe la ang phunu blaiya, thikhabo, blai blai dara phara gijisi khe la phunu laha. Nole sini ha nai de, mas mo naji kho na, gibin la gere. Ye dara laili. Dara laili. Bola phain phain dong mala. Anu. Duha la phinsi mela bram mala phunu phiyate. Ala ala. Somai jang ma phi miya ha film rikha. Juri, kherep khe film rikha. Jini bo film ri langkha. Juri langkha. Duha bo lini phera thangna phinkha. Duha bo busila khunaji daman la bista phaya. Dana phai phina. Duha ye jing la thana bra sun phaya. Duha bo busi mel phin baonaidu. Mel phin na? Dara dongbani. Makham jirima baonaidu. Juli rima baonaidu, mel phinma hoja naidu. Mukong jana jang busi sunaidu. Thai lai, thai. Hoja na jing jilaima linglaima. Jadu, jadu. Uli ya ba. Dara la. Uli. So guys, आज का वीडियो कल इतनी है। आप लोग को अच्छा लगा तो like, share, comment जरूर कीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग पे।